ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓪꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓢ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓑꓷꓸ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓞꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓳ ꓠ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓪꓯꓼ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡꓯꓹ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ Do you want to speak? ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ Do you want to speak? ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓ꓿ No, I don't want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓠꓯ No, I don't want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓ꓿ Yes, I want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ Yes, I want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ They want to speak. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ They want to speak. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ Nobody is speaking. ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ Nobody is speaking. ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ No one is speaking. ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ꓿ No one is speaking. ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ Nana wants to speak. ꓠꓹ ꓠꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ Nana wants to speak. ꓠꓹ ꓠꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ David wants to speak. ꓓ-ꓪꓵ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓓ꓿ Apfu wants to speak. ꓮ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ Apfu wants to speak. ꓮ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ We want to speak. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ We want to speak. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ I want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ I want to speak. ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ I am not speaking. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ I am not speaking. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ I'm not speaking. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ They are not speaking. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ They are not speaking. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ We are not speaking. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ We are not speaking. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓔ꓾ He is not speaking. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ He is not speaking. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓯ ꓠꓲ She is not speaking. ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ She is not speaking. ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ I want to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓔꓲ ꓥ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓾ I want to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓠꓴ꓾ They want to speak now. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ They want to speak now. ꓥ ꓠꓬ We want to speak now. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ We want to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ She wants to speak now. ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ She wants to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓔ꓾ He wants to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ He wants to speak now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓯ꓾ part 4 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.